Tōmak ej juon men eaorōk ippa. Kōnke ij jab keememej ilo iien eo iar lo Anij, ak iien eo iar lo Jisōs Kraist, ak ij jeḷā ej ṃool. Ij eñjake ilo būruō bwe men kein rej ṃool. Im men eo eaorōk tata, ilo iien eo iar pād ilo Ṃajeḷ, ebooḷ iien ko iar pād, im ebooḷ bwebwenato ko bwe imaroñ kōnono kake. Bwe armej ro rej jab lukkuun jeḷā eḷaññe Jisōs ej mour, ak rej jab lukkuun jeḷā eḷaññe Joseph Smith ekar juon rikanaan. Ak men eo eaorōk tata, bwe eḷaññe ij eñjake bwe ij pād ña make iaō, ak ij aikuj jeḷā bwe ij jab pād make iaō. Kōnke Jetōb Kwōjarjar, bwe Jisōs Kraist im Anij ear jilkintok ñan ña, bwe in eñjake bwe rej mour. Eḷaññe jej tipjek im wōtlọk ñan laḷ, jej aikuj bar jutak. Kōnke Jisōs Kraist im Anij im Jetōb Kwōjarjar, rekōṇaan jipañ kōj. Eḷap aō iọkwe ilo iien ko iar pād ilo Ṃajeḷ, kōnke ekar lukkuun pen in tōmak bwe imaroñ jeḷā kajin Ṃajeḷ, ak imaroñ meḷeḷe ta eo ri-Ṃajeḷ ro rej ba ñan ña. Ak juon men iar jeḷā. Eḷaññe ña ij tōmak im kajjitōk ippān Anij, enaaj kajoor ña, enaaj kōkajoorḷọk ña, im jipañ ña bwe imaroñ kōṃṃani men ko bwe ej ba ñan ña in kōṃṃani. Kwōn dāpiji tōmak ko. Kwōn dāpiji. Enaaj jipañ eok.